Ytho, hedhyw, hemm yw ragdres Dasserghi Kernewek. Poynt an ragdres yw dhe dri warbarth kedhlow a-dro dhe Henry Jenner, y lytherow, godhvos moy a-dro dhe'n den y honan, ha y hwedhel, ha hwedhel dasserghyans Kernewek arnowydh. Dell lever pubonan, an yeth o marow nans o kans bledhen. Mes nyns yw henna gwir, dell wodhon ni. Ytho an ragdres a vynn dri warbarth kedhlow a-dro dhe tus esa ow kul devnydh an yeth y'n oos na. Hag yn arbennik moy a-dro dhe Henry Jenner, a wrug dyllo y lyver rag dyski Kernewek, wel, nans yw kans bledhen. Ytho yma meur a daklow gesys ganso ev, yn y lytherow, yn y lyver, mes ni a vynn godhvos, wel, fatel a wrug ev dri oll warbarth an kedhlow na, pyth eus arall yn kemeneth ynwedh. Hedhyw yth eson ni omma yn Tewynblustri yn Kernow, hag yma bagas a Gernewegoryon omma, ymons i ow mires orth lytherow gans Henry Jenner, ha aga threylya dhe Sowsnek. Brassa rann anedha yw skrifys gans Jenner yn Kernewek, mes nebes anedha yw yn Bretonek ynwedh, Kembrek, Manowek, ha nebes nyns on ni sur, ytho henn yw aga ober ynwedh dhe leverel dhyn py yeth yns i. Hwilas dhe den na wor. Hag yn kynsa travyth, Ev o an den a wrug dyllo an Handbook for the Cornish Language, ha henn o, ragon ni, henn o dalleth dasserghyans Kernewek, an oos arnowydh rag an yeth, nans yw kans bledhen, ha rag gans henna tus a wrug dyski an yeth arta, kewsel an yeth, hag ev o den pur bosek rag dasserghi Kernewek. Ytho ni a vynn godhvos moy a-dro dhodho, y dybyansow, pyth eus dhodho ev y'n oos na. Pur a-varr yn myttin pan wrug-avy gwandra, an parkow, an prasow a veu mar las ha teg. Pur a-varr yn myttin my veu ow klewes pandra, rag oll an ydhyn kana lowenek ha mar bleg. A wolsow, a wolsow, an eos eus ow kana, an velhwes ow neyja a-wartha dre'n ayr. Ha gwil a wra'n golom hy neyth y'n wydh glanna, an howl gwann yn golow, difun, difun, ow her. Yn kynsa le gans y Handbook, yth esa kudynnow pan o henna dyllys. Ev a skrifas taklow yn poran fatel a vynn ev dyllo taklow, ev a desinyas puptra y honan a-wosa. Ottomma rol a geryow diworth Jenner, dell dybav. Yma nebes anodho yn Kernewek, ha nebes anodho yw yn rannyeth, ha Kernewek ha'n dha. Hag agan ober lemmyn yw assaya dhe treylya henna yn Kernow, mes ynwedh yn Sowsnek rag an gwithti yn Truru. Rag ensampel, yma henna breil, henn yw martesen brithel, rag mackerel. Mes hag ena yma chil vian, yma chil, henn yw kevys yn rannyeth ynwedh, chil yw girl child or child, vian yw apert. Pyth ytho, yma growan, Jenner re skrifas gravel yn Sowsnek, mes growan yw an men na, granite. Yw an ger Kernewek rag granite. Yma bardhonieth, kanow skrifys, wel, treylys ganso ev. Lytherow dh'y wreg, treweythyow a-dro dhe taklow yn aga thre, treweythyow a-dro dhe politegieth, an tra dhe les ragov vy yw ogas pub dydh, Yth esa ev yn neb le aral, hag yth esa hi, y wreg Kitty Lee, yn neb bro aral, yth esa hi ow viajya der Europa, tus keswlasek ens i, nyns ens i tus marnas yn Kernow, yth esens i ow prederi a-dro dhe taklow yn oll an bys. Katholik o ev yn y vewnans diwettha, yth esa nebes tybyansow politegieth dhodho ev, ytho nyns o ev marnas a-dro dhe'n yeth, yth esa tybyansow erel, pobel, ha, wel, martesen ev o gwethor trobel yn neb fordh treweythyow, mes yn keth termyn, owth oberi yn lyverva yn Loundres, ytho den pur dhe les o ev. Ha yn keth termyn, Kitty Lee, y wreg, an dewbries a wrug aswon tus kepar ha D. H. Lawrence, tus pur a vri y'n oos na. Ytho, yeah, dewdhen pur dhe les ens i. Henn yw an kaletta, henn yw neppyth skrifys gans an martesen, ny yllens i konvedhes Kernewek. Menhir. Yeah, henn yw, nyns yw henna a vydh. Tri sort, berdh, drewydh, hag ovate yn Sowsnek. Henn yw triad Kembrek, yn yeth Kembrek. Ytho tri, teyr tra, Gorsedhow. Hag an tylleryow yw yn Kembra. Yn Kembra? Hag yn Kernow. Dyfnaint. Dyfnaint. Yn Kernow, Dyfnaint, Kernow ynwedh. Hag an henwyn yw pur goth ha kales dhe gonvedhes. Tair prif orsedd beirdd Ynys Prydain, Gorsedd Moel Meriw, a Gorsedd Beisgawen, a Gorsedd Bryn Gwyddon, alias Moel Efwr, Beisgawen, a Bryn Gwyddon. Yn-dann an ragdres an vledhen ma, ni a vynn dri moy a gedhlow war-barth, ha dell waytyn moy a lytherow, martesen tus a wra perthi kov taklow erel yn aga chi po yn gwithtiow, ha poynt an ragdres yw dhe leverel, wel, hemm yw y hwedhel, ha an lytherow ma usi yn Truru, po an lytherow ma usi yn neb le aral. Ha ni a wra godhvos yn unn le pyth eus yn py le aral. Ha diwettha, wosa an ragdres ma, taklow a vydh kemerys yn Kresen Kernow yn Resrudh, pan vo henna ygerys yn diw vledhen.